Ta'onogö dödöda. Irorogö dödömi awö gera'erami, fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Saohagölö Lowalangi wa'omasiu khöma, ba zi ma'ökhö andre, ba omasiga zui marongo daroma limö. Hede khöma, ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Ba ya'o, enonimö andre göi ya'ö fa fa'abölö, ya'ö odela tobali dela howuhowu ba mbanua-Nia Keriso, ba wama'ema turia si sökhi andrö si otarai daroma li Lowalangi. Ba döimö Tua Yesu mangandröga, yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, da tabaso khöda daroma li Lowalangi si tobali angerönua khöda ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö nö tehalö ia moroi ba zura 1 Nga'ötö faza 17, ayati 16 irugi ayati si 27, aga anau ma'ifu ba da tahaogö wamondrondrongo. Imane ba da'ö, ba möi baose Dawido, modadao ia föna Yehowa ba imane, "He Yehowa Lowalangigu, haniha ndra'odo, ba haniha zoroi yomogu fefu, wa no ötolodo irugi da'e? Ba lö'ö na sa ahono dödöu ba da'ö, ya'ugö Lowalangi, noa na göi öfabu'u limö ba nga'ötö zawuyumö, götögötö wa'ara, ya'ugö Yehowa Lowalangi." Ba hadia na niŵa'ö Dawido, hadia na niŵa'ö Dawido khöu? Noa sa aboto ba dödöu zawuyumö andre, he Yehowa, börö zawuyumö andre ba dali dödöu, ba wolaumö da'ö, wa no ö'ombakha'ö khö zawuyumö andre zi sökhi andrö fefu. He Yehowa, lö si falaŵalaŵa khöu, ba lö Lowalangi baerou, dali fefu nirongoma tögi dalingama. Ba heza ba gulidanö so niha bö'ö si falaŵalaŵa ba mbanuau iraono Gizera'eli? Heza so soi si no möi Lowalangi ba wangöhöli ya'ia banuania, ba ba wangebua töinia, ba ba wamatörö khönia sebua ba sata'u ita, wanimba föna mbanuania andrö soi bö'ö fabaya Lowalangira? Ba ya'ugö, ba no öhonogöi banuamö, mbanuau iraono Gizera'eli irugi zi lö aetu, ba no tobali Lowalangira ndra'ugö, ya'ugö Yehowa, ba iada'e, ya'ugö Yehowa, ba ena'ö na lö tebulö nifabu'umö andrö, ba khö zawuyumö andre, ba ba nga'ötönia irugi zi lö aetu, ba törö nifabu'umö andrö, ba oroma dania wa no sindruhu döimö andrö ba teturia ia götögötö wa'ara. Ba da'ö döimö, Yehowa ngahönö, Lowalangi ndraono Gizera'eli, ba si lö tebulö fönau nga'ötö zawuyumö Dawido. Noa sa öbokai khö zawuyumö, wa ya'ugö zolau omo khönia, ya'ugö Lowalangi, andrö wa no abe'e dödö zawuyumö, ba wamarongogö khöu fangandrö andre. Ba hiza, ya'ugö Yehowa, no ya'ugö Lowalangi, me no öfabu'u khö zawuyumö zi sökhi sibai andrö, ba ia'e, ba aohasi gölöu, ba wamahowu'ö nga'ötö zawuyumö andre, ena'ö böi tebulö fönau. Hadia sa nifahowu'ömö, ya'ugö Yehowa, ba lö tebulö nifahowu'ö. Si manö daroma li Lowalangi andre ira ama ina. Tandrö saohagölö ginötö si sökhi, ma'ökhö andre zui ifuli falukha ita dalam khotbah untuk Minggu tanggal 17 Mei 2020. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, taroma li Lowalangi da'e ne nibasoda andre, ba no uŵa'ö ba zi lalö, kalau hanya perikop ini atau bagian da'e ne si no tabaso, abö manandrösa ia ba dödöda di dalam mengerti secara utuh hadia zi no iŵa'ö Dawido ba da'e. Jadi, harapan ma ira ama ina sebelum tabaso tiap-tiap bagian bakha ba daroma li Lowalangi, khususnya nifa'ema-ema ero hari Minggu, mari kita baca, baik itu konteks dekatnya, konteks dekat andre luahania, si falazi ba perikop da'ö, ya, misalnya da'ana faza 17 andre tabaso moroi furi, ya, moroi furi moroi ayati sara, zi lö'ö-lö'önia. Ba si manö göi me no ahori ia ayat 27, tabaso göi gamatohulania ba faza si 18. Jadi sedikitnya atau zi lö'ö-lö'önia adalah konteks yang sangat dekat dari perikop yang kita baca. Ya, jadi da'ö nö harapan ma ke depan, si mane da'ö nö carada ba wobaso zi lö'ö-lö'önia. Ba baga sa mena'ö na ahori tabaso fefu zi sambua kitab andre, tapi fegi tödögu aga anau maifu da'ö. Apalagi zura Nga'ötö me oya bakha ngawalö adanya silsilah, ya. Jadi si lö'ö-lö'önia iheha perikop sahatö moroi ba nibaso andre. Nah, da'e ini adalah sebuah kesaksian ama ina. Si mane ia na laŵa'ö bersaksi. Ya, si mane Dawido andre na laŵa'ö bersaksi. Börö iada'a na ba götö da'e ne, oya manö niha berani bersaksi, berani bersaksi. Ada nidunö-dunönia na bersaksi ia, bersaksi tentang dirinya. Ya, ada nidunö-dunö niha iada'a ne laŵa'ö, be'e khöda kesaksian. Da'ö nidunö-dunö ia. Ya, so beberapa enoni Lowalangi, da'ö tanda kutip ya, yang berani sekali bersaksi, yang kadang-kadang tidak diterima oleh akal sehat. Tetapi itaria labaya ita, ma laserang ita, na taŵa'ö da'ö lö iterima akal sehat, lamane ba khö Lowalangi andre ba tidak ada yang mustahil. Ya, da'ö manö alasan, da'ö manö dane-dane wanguma-nguma'öra na labe'e kesaksianra. Ada nidunö-dunöra na uperhatikö, ladunö-dunö dirira. Ya, nidunö-dunöra ya'ira. So zanguma'ö no möido ba zorugo, so zanguma'ö ufalua perjamuan ba zorugo, ya, ba oya nasa kesaksian-kesaksian tanö bö'ö, ya, so zagahöli-höli dödö laŵa'ö, lafalua zahöli-höli dödö, ba, labe'e sa embel-embel no itolo Lowalangi. Tapi mayoritas i adalah berita tentang diri mereka, kesuksesan di dalam pelayanan. Ba ngawalö hadia ia zi no lahamö, zi no itehegö khöra Lowalangi ba wamatunö. Tapi Dawido ba poin da'e ne tidak seperti itu. Ya, jadi kesaksian Daud da'e ne sidohonia, ucapan syukurnia, ya, dia mengucap syukur dan dia mengungkapkan kesaksiannya di hadapan Tuhan. Me ihalö ginötö, me ia baose, me ia yomo, ituhi danö föna Lowalangi, hadia nidunö-dunönia. Memang da'a adalah doa ucapan syukur. Tetapi di dalam doanya itu ada kesaksian tentang Tuhan. Kesaksian diri Daud, kesaksian Dawido da'ö, hewisa worasoinia, perjalanan wa'aurinia, ba hewisa wa lö faröi Lowalangi khönia selama dia menikmati wa'arazonia ba götö da'ö. Ya, iza mai nae. Jadi, ba da'e ne ta'ila ua Dawido, ya, dan prinsip kesaksian sebenarnya adalah bukan kita. Ceritanya bukan, intinya adalah kita. Ya, na so zameme'e kesaksian, ya, da'ö berita mayor adalah dirinya, sementara Tuhan adalah berita minor, itu kesaksian yang palsu. Hati-hati ya. Jangan terlalu percaya itu. Banyak bohongnya itu. Banyak adanya, oh, yang ngawalö zi tenga ya'ia ba da'ö. Na so zi bersaksi, mayoritas, ya, berita mayor moroi ba kesaksiannya adalah dirinya. Hati-hati. Ya, hati-hati. Orang-orang itu mau mencuri kemuliaan Allah. Hati-hati ita ba nonia Keriso. Jadi, na ta'ila YouTube atau cerita-cerita nifa'ema melalui kesaksian-kesaksian, nggak usah terlalu mubegi nötö ba wamegi-megi da'ö, Bapak Ibu. Lebih baik mufaigi na'i zi mane-mane da'e ne, ya. Tenga promosi da'e, tapi kita belajar secara objektif tentang kebenaran firman Tuhan. Daud dalam bagian ini menyaksikan keadaan dirinya di hadapan Tuhan yang tidak ada apa-apanya. Da'ö niŵa'önia mege nomor yaŵa ba da'ö, ba ayati si 16, na, lebih jelas ya moroi ba bahasa Indonesia ya. Di dalam bahasa Indonesia, di situ dia mengatakan, Daud berkata di situ, lalu masuklah Raja Daud ke dalam, kemudian duduklah ia di hadapan Tuhan sambil berkata, "Siapakah aku ini, ya Tuhan Allah, dan siapakah keluargaku?" Haniha ndra'odo andre fönau Lowalangi? Ba haniha zoriyomogu? Ya? Siapa aku ini? Daud itu menyadari dirinya nggak ada apa-apanya, Bapak Ibu. Da'a orang-orang yang sungguh-sungguh beriman kepada Tuhan. Dia raja loh. Ya, dia raja. Razo Dawido andre. Dan no oya kesuksesan nitehegö Lowalangi khönia. Tapi ketika dia mencermati hidupnya, dia takluk, dia tunduk, dia berlutut di hadapan Tuhan. Lalu dia berani berkata, "Siapa aku ini? Haniha ndra'odo andre ba Lowalangi, wa ebua si'ai dödöu khögu andre?" Kesaksian Dawido da'e. Hana da'ö, ta'ila wö latar belakang Dawido, Bapak Ibu, ira amaina. Ya, me inötö mai Zamueli iŵa'ö khönia Lowalangi, me no lö omasi Lowalangi sa'e Zaulo. Zaulo me lo da'ö, apa namanya, no ifalua kesalahan kan. Me iŵa'ö khönia Lowalangi, na fasuwö dania ami, apa namanya itu, ndrawa Gamaleki da'ö ba tumpas fefu, böi röi zambua hadia ia. Lah, iwai göi Saul andre ulö bakha ba setelah peperangan da'ö, iwai ya'ia tindakania. Moso ya'i lö itumpas zane da'ö, Raja Agag da'ö, Razo Gamaleki da'ö. Ba ihalö binatang-binatang yang tambun-tambun. Ya, no iŵa'ö nasa khönia Lowalangi, tumpas fefu da'ö, böi röi zambua, böi röi zara, habiskan semua. Ba lö, imane Saul, "Ai, mungkin lebih baik tindakan da'e nasa." Da'ö dania iŵa'ö bakha ba zura Zamueli da'ö kan, sökhi wolo'ö moroi ba zumange. Jadi ihalö, ibali'ö sumange Lowalangi da'ö nö zi no irampas da'ö, ya, zi tambun-tambun da'ö nö, binatang yang bagus-bagus itu, dia bakar, ibali'ö sumange ba khö Lowalangi. Ya, da'ö tindakan Saul wa'e, da'ö börö dania wa fatuwu khönia Lowalangi, lö omasi Lowalangi khönia sa'e. Ya. Tapi lö fao ba dödö Lowalangi tindakan da'ö. Ada so göi dödö Lowalangi, anda taat. Da'ö poin penting, anda taat. Börö no iŵa'ö khönia Lowalangi sebelumnya, na ba wasuwöta andre, Saul, ya, Saulo, ya, ba wasuwöta andre, horigö fefu, böi röi. Tapi dia bertindak dengan akalnya. Ya, dia tidak taat sepenuhnya kepada Tuhan. Maka Tuhan melengserkan dia dari kursi sebagai raja. Nah, Dawido menyadari da'ö nö, bahwa sindruhunia, ya, boleh dalam tanda kutip, heŵa'ae benar sa, misalnya tamane dania, me ifatenge dania Zamueli Lowalangi ba khö Gizai, ba kota, ba banua Betlehem, börö ira andre orang Betlehem, ya. Isai atau papanya Daud itu orang Betlehem. Me möi dania Zamueli ba da'ö nö, imane göi Lowalangi, "No ufili moroi ba khö nono niha da'a na, khö nono Isai da'ö, zi tobali razo." Ya, benar da'ö, eluahania ada pemilihan dari Tuhan sebelumnya. Tetapi Dawido göi isadari bahwa na tenga kesalahan Saul, ya, tatu na lö ilau kesalahan Saul kan berarti lö aetu khönia wa'arazo kan, dia akan tetap, ya, sebagai raja. Tapi karena kesalahan dia, dia ditolak oleh Tuhan, maka Daud diangkat, dipilih oleh Allah. Ya, memang da'ö niŵa'ögu eluahania so penentuan Allah, so otoritas Tuhan ba da'ö. Tetapi Daud juga menyadari bahwa enggak, ya, hal kecil ini da'ö mege, na lö ilau mege da'ö nö Saul, ya siapalah aku ini? Apalagi me möi Zamueli khö bapania, khö Isai. Ada zalua ba da'ö nö. Ya. Me ifatenge ndraononia fefu Isai föna Zamueli. Ya. So datölu zege bua niha andrö, zi padi-padi fasuwö andrö. Ba imane Lowalangi, "Lö'ö." Da'ö dania kalua wehede kan, ya. Adanya soroma nifaigi niha, ba tödö nifaigi Lowalangi. Artinya yang lahiriah yang dilihat oleh orang, tapi hati yang dilihat oleh Allah. Börö Samueli me lo da'ö nö terkesima ia ba ndraono sia'a khö Isai andre, ya, Isai andre, adanya andrö baga-baga zi datölu da'ö nö, siga-siga, hebat na fasuwö. Ya, jadi terkagum-kagum Samueli sebagai hamba Tuhan. Iŵa'ö da'ö. Tapi imane Lowalangi, "Lö'ö, tenga da'ö sa." Lewat manö wai zi dafitu. Awai zi dafitu ono matua khö Isai. Imane Lowalangi khö Samueli ba, "Sofu khönia nasa, ada so nasa nono khönia ma lö." Nah, isofu Samueli khö Isai, "Hezo so nasa, ada si dafitu da'a na, lö'ö da ono tanö bö'ö sa'e." Mihogo baso atau ceritanya. Isai imane ba da'ö nö. Ya, sedikit merendahkan ya. Ah, itu kan anak itu lagi ada di padang itu. Na bahasa ubahasakö mena ya sederhana. Lö sa'e, böi ta'erai da'ö sa'e, si lö karua da'ö nö sa'e. Wa rörö misa, yani da'ö wozago biri-biri da'ö misa ba gatua ba wenua misa. Imane Lowalangi, "Lö'ö, kaoni ya khögu sa." Ya. Jadi, yang bungsu iŵa'ö da'ö, yang bungsu berarti moroi ba zi dawalu andre, nomor walu nono da'a na, Dawido da'a na. Dia tidak dianggap. Ya. Bahkan me fasuwö dania me ilau Goliato, karena imane khönia ira gania, "Itögö ba da'e, ada wa möi ba da'e ni ono." Hana nakal si ndra'ugö, ö'agö bakha dunia persilatan andre. Ya, ambö ndröfiu nasa, lö nasa si bihasa ndra'ugö andrö, ana wa ö'oro'ö ndra'ugö ba da'e. Ya, mate'ö. Ya, lö eluahau. Jadi, ya, Bapak Ibu. Ya. Jadi Daud merasakan itu, i'ila Dawido da'ö nö kondisi dirinya, baik dirinya secara pribadi, aboto ba dödönia tidak ada apa-apa. Ya, baik juga keluarganya. Da'ö nitörö tödönia me no gino ba da'ö nö ba ayat 16 da'ö. Ya, siapakah aku ini ya Tuhan Allah dan siapakah keluargaku sehingga Engkau membawa aku sampai sedemikian ini? Wa tola ötehegö khögu ndrege zi mane da'e ndra'o ba wa'arazogu andre? Haniha ndra'odo andre fönau? Ya'odo andre mege niha si lö karu-karua. Tetapi kenapa Engkau begitu bermurah hati? Yang kedua, he göi keluargagu, amagu göi tenga niha si pade-pade sibai. Ya, tenga si hebat-hebat sibai ba mbanua, niha si biasa, niha si to'ölö, fagölö si mane ya'ita ira amaina. Ya, ya si biasa manö, lö göi töra sibai. Tapi hana wa ifalua Lowalangi zi mane da'ö sa'e wa'ebua dödö si mane da'ö nö khö Dawido. Da'ö nisadari Dawido ira ama ina dalam konteks ini. Siapa aku ini Tuhan di hadapan-Mu? Saya begitu kecilnya, tetapi Engkau bermurah hati mengangkat, ötehegö khögu urugi zi mane da'e ne dalam kondisi seperti ini di dalam kemurahan Tuhan. Siapa aku dan siapa keluargaku? Ira ama ina, itu kesaksian Daud. Da'ö kesaksian nifa'ema Dawido andre. Ya, jadi kalau dia bersaksi, dia bukan cerita tentang kemegahan dirinya. Ya. Börö na ya'ita mena'ö ba posisi Dawido kan, da'ö ni gaga fabioköda kan ya ne da'ö. Cerita pengalamanda, sami ada niha andrö fasuwö, ya. Hewisa me ilaŵa Goliato, ya. Hewisa me fasuwö ia ba ndraono Filisiti zi hauga kali. Ya. Oya sibai. Cerita da'ö nö ba dödö Dawido, nggak ada apa-apanya. Karena apa? Dia tahu siapa dirinya. Saya kecil di hadapan-Mu, Tuhan, meskipun no ibali'ö ia razo Lowalangi. Ya. Jadi hati-hati kita ya, ini prinsipnya. Orang kalau bersaksi, kesaksian kita itu tertuju kepada Tuhan. Allah yang perlu kita ceritakan. Jadi Allah itu begitu besar bagi Daud dan dia serta keluarganya begitu kecilnya. Ya, begitu kecil. Nah, kemudian ba daroma Lowalangi da'e ni'akui Dawido göi bahwa tenga ha khönia secara pribadi mamuala Lowalangi fa'ahakhö dödö, ya, tetapi secara umum göi khöra ba ndraono Gizera'eli. Itörö tödönia mege no ba da'ö nö na tabaso ayati si 20, ayati 21, da'ö baso atö khöda ya, ayati 20 irugi 21, hadia niŵa'önia ba da'ö nö. He Yehowa, lö si falaŵa-laŵa khöu ba lö Lowalangi baero dali fefu nirongoma tögi dalingama. Ba heza ba gulidanö so niha bö'ö si falaŵa-laŵa ba mbanuau iraono Gizera'eli, heza so soi si no möi Lowalangi ba wangöhöli ya'ia banuania, ba ba wangebua töinia, ba ba wamatörö khönia sebua, ba sata'u ita wa niŵa föna mbanuania andrö soi bö'ö fabaya Lowalangira? Ya. Ba wa niŵa soi bö'ö fabaya Lowalangira. Törö tödö Dawido, perjalanan dari Mesir ke tanah Kanaan itu tidak gampang, Bapak Ibu. Lö aoha da'ö, selama 40 tahun Tuhan menuntun sedemikian rupa, ya, dan oya soi zi berhadapan khöra dalam perjalanan itu. Tenga ha sambua dombua. Lö wö aoha-oha na fasuwö melo da'ö andrö. Lö wö aoha na fasuwö. Ya. Na ato atö peserta atau prajurit pasukan, ba, mungkin kemungkinan möna. La masalahnia kan tenga ha sambua soi nihadapira, so Gamaleki, so Filisiti, so ba i'oroi me mu'awu'a ira modanö moroi ba danö Misira'i kan, nigohi ira ba da'ö, igohi ira Farao, awö ndra pasukan Farao moroi ba danö Misira'i. Ya, so ndra niha Yebusi bakha ba dödönia, so bakha ndra niha tanö bö'ö ato sibai wa'i. Zohalangi ya'ira ena'ö böi möi bakha ba danö Ganana. Na tenga Lowalangi. Ya? Udah habis orang Israel itu. Tekiko ndra niha da'ö nö, te'ala ndra niha da'ö dengan berbagai macam musuh, berbagai macam bangsa yang mereka hadapi. Puluhan, tola tamane puluhan bangsa tanö bö'ö, soi bö'ö nihadapira. Na tenga Lowalangi zi fao awö khöra, lö larugi bakha danö Ganana. Ya. Jadi da'ö nö zi lö olifu Dawido. Ya, dia tahu dirinya dan keluarganya tidak ada apa-apanya dan Tuhan sudah bermurah hati. Dia tahu juga secara umum bangsanya juga seperti itu. Törö tödö da'ö perjalanan itu. Aduh, begitu hebatnya kasih Tuhan, begitu luar biasanya penyertaan Tuhan dalam kehidupan mereka. Dan ba kesaksiannia andre, Bapak Ibu, so tölu hal zinangea ufa'ema. Hadia da'ö? Bagi Daud. Jadi, Dawido no ibe'e khöda dasar-dasar pemahaman kita tentang siapa Allah yang kita sembah. Yang pertama, haniha ba dödö Dawido Lowalangi andrö, yo ba da'ö nö adalah Allah itu adalah pembebas. Ya. Tabaso mege ayati 20, 21, intinya da'ö adalah Allah membebaskan umatnya. Dia adalah pembebas. Dia adalah penolong. Dia adalah penebus. Ya. Na tatufaigö ia ba khöda manema. Dia pembebas. Pembebas dari kuasa musuh. Pembebas dari kuasa bangsa lain. Lö olifu Dawido. Ya. He mege perjalanan sejarah bangsa Israel, he göi pengalamannya secara pribadi. Tuhan itu Allah yang membebaskan. Yang kedua, nibasoda bakha ba ayati si 22 fome ayati si 23, atau baso manö khöda, imane ba da'ö nö 22 fome 23, "Engkau telah membuat umat-Mu Israel menjadi umat-Mu untuk selama-lamanya. Dan Engkau, ya Tuhan, menjadi Allah mereka. Dan sekarang, ya Tuhan, diteguhkanlah untuk selama-lamanya janji yang Kau ucapkan mengenai hamba-Mu ini dan mengenai keluarganya, dan lakukanlah seperti yang Kau janjikan itu." Selain Allah itu adalah pembebas, yang kedua, Allah itu adalah Allah yang mengikatkan dirinya kepada umatnya Israel. Ya. Jadi tenga ira no Gizera'eli zo'usahakö ena'ö tekaoni ira tobali banua-Nia, banua Lowalangi. Bukan. Tapi dari Allah. Allah lah yang mengikatkan dirinya dengan orang Israel. Dia yang turun, dia yang mendatangi, dia, ya, ia zi berinisiatif. Ya, ada teologi reformasi, ya, itu saya kira pas. Allah beranugerah bagi umatnya. Itu Lowalangi. Jadi bukan kita yang mencapai Allah. Bukan kita, tenga ya'ita zocapai Lowalangi, tenga ya'ita zo'usahakö ena'ö tola layak ita, ibali'ö ita banua-Nia Lowalangi. Bukan kita, tapi Allah yang bermurah hati. Itu poin yang kedua. Daud merasakan itu. Yang ketiga, ya, da'ö ni'ilada dania ba ayati si 27. Ya, penutup moroi ba perikop da'e, mege nibasoda andre, imane ba ayati 27, "Kiranya Engkau sekarang berkenan memberkati keluarga hamba-Mu ini, supaya tetap ada di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Sebab apa yang Engkau berkati, ya Tuhan, diberkati untuk selama-lamanya." Siapa Allah bagi Daud? Yang ketiga, Allah adalah sumber daripada berkat. Dan berkat Allah itu adalah berkat selama-lamanya. Ya. Hadia zinangea ifa'ema ba da'e nö Dawido? Artinya dia terus berpaut kepada Tuhan. Kalau dia mencapai posisi seperti sekarang ini, dia begitu ditinggikan oleh orang Israel, dia begitu dibangga-banggakan oleh orang Israel, dia begitu dijunjung tinggi oleh orang Israel. Karena kesuksesan-kesuksesan dirinya di dalam memimpin Israel, tapi Daud merasakan semuanya itu, itu semua karena Tuhan, bukan karena saya. Jadi poinnya penting di situ, Bapak Ibu. Ya. Ya, poinnya yang penting di situ adalah bagaimana Daud menyikapi dirinya di hadapan Tuhan. Dia mengakui bahwa Tuhanlah yang telah berperan sampai detik ini di dalam hidupnya. Karena Allah itu adalah Allah pembebas. Allah itu adalah Allah yang mengikat perjanjian, ya. Dan Allah itu adalah Allah yang sumber berkat, memberkati untuk selama-lamanya. Ya. Jadi ta'ila ba da'e ucapan syukur Dawido, alasannya itu. Setelah dia mengenal siapa dirinya, tidak ada apa-apanya, nah, dia kenal Allah yang bermurah hati. Jadi, aboto ba dödönia, wa fa'aurinia no fa'ebua dödö Lowalangi. Ba khöda göi mane ma'ökhö, Allah itu juga sama. Ya. Khöda ita niha Keriso mane ma'ökhö yang kita saksikan. Dan inilah yang perlu kita ceritakan. Tenga kesuksesan dirida, Bapak Ibu. Tenga ndrege zi no takhamö-khamö da'ö. Si lö karua da'ö. Ya, si lö karua. Ya. Na no irai öfadöhö niha ba wangandröu, haniha ndra'ugö ya'ugö enoni Lowalangi. Böi talafo gaga fabio ndra'ugö ba da'ö. Jadi, na no irai itörö hadia gangandröwa dödöu ba pergumulan yang hebat. Samuza tö, böi talafo gaga fabio ita, otunö-tunö da'ö. Bukan kita. Ya. Börö ya'ia da'e ni, niha ya'ia da'e ni, u'ila ba media sosial ada berkembang video-video hamba-hamba Tuhan yang terus seperti itu. Memberitakan firman apa memberitakan diri? Itu masalahnya. Hani-hani berita ke Tuhan atau diri kita? Ya, hati-hati ya. Hati-hati. Jadi, bukai gira-gira da'e ita banua niha Keriso ba da'ö, nah, kita harus jeli, melihat, memperhatikan. Ya. Bahwa enggak Daud seorang hamba Tuhan, ya, memang dia raja, tapi dia juga adalah hamba Tuhan. Melihat hidupnya yang sudah sukses itu, ya, bahwa tidak ada apa-apanya, sangat kecil, terlalu kecil di hadapan Tuhan Sang Empunya kehidupan. Andrö ira ama ira ina, böi olifu ita kesaksian si mane da'e ni. Inilah kesaksian yang benar. Menceritakan tentang Tuhan dalam hidup ini. Cerita tentang kebesaran Tuhan, kebaikan Tuhan yang sudah kita terima. Tenga tatunö fefu ngawalö kesuksesan si no tarai. Ya. Itaria ba kesaksian-kesaksian justru yang menceritakan tentang kesuksesan dirinya. Fao-fao nono-nono wa'asiliao ba da'ö. Eluahania tanö bö'ö, niha bö'ö, nggak ada apa-apanya. Ya, iman orang lain itu nggak ada apa-apanya dengan iman saya. Andrö itunö, ya'e ndra'o, no ulau da'a, no utörö da'a, ba no oya wa'ebua dödö si no utema. Ta'öli dunö-dunö. Bukan Tuhan. Andrö wa iŵa'ö ba da'e ni, na tema khöda ma'ökhö da'e ni kan, doa ucapan syukur. Ya, belajar ita dari Daud ini. Dia bersyukur kepada Tuhan. Karena apa? Karena dia tahu dalam hidupnya bahwa aurinia semuanya karena Tuhan. Kalau dia bisa sampai seperti saat ini, itu semua karena Tuhan yang telah bermurah hati. Jadi selaras dengan teologi reformasi da'e, Bapak Ibu. Ya. Artinya di dalam otoritas Tuhan. Ya. Soli Deo Gloria, kemuliaan Tuhan. Jadi hal-hal yang terjadi ba wa'aurida andre, nitehegö Lowalangi khöda, hal-hal yang berbau kesuksesan atau hal-hal yang, apa namanya itu, ada nuansa keberhasilan, itu bukan kita, tapi Tuhan. Oleh sebab itu, engkau harus terus bersyukur. Harus terus bersyukur, harus terus andrö saohagölö khö Lowalangi. Nah, apalagi ya'ia da'e ni, na no tarugi ginötö andre ba masa-masa corona andre. Böi tawai börö manö wa'apadeda da'ö. Börö manö wa'abölöda da'ö, börö manö wa'asehatda da'ö. Ya. Börö manö wa'a, apa namanya itu, kekuatannya kita. Enggak. Semua karena Tuhan. Ya. Bisa na iba adanya ba ginötö andre, ya, ba tataria wöi ororoma'ö khöda Lowalangi bentuk kelemahan-kelemahan kita. Ya. Jadi, sebenarnya kita harus sadar dalam situasi ini, ya, na tenga manö fa'ahakhö dödö Lowalangi, ya, kita tidak bisa. Ya, tidak bisa. Jadi semua karena anugerah Tuhan. Andrö omasido sibai zinunö, so zinunö ba Kidung Jemaat ya, andrö ya. Sangat besar anugerah-Mu. Ya, sangat besar anugerah. Amazing grace. Itulah hidup kita ini. Amazing grace. Luar biasa. Kasih Tuhan, pertolongan Tuhan, penyertaan Tuhan di dalam hidup ini. Maka bersyukurlah. Mari kita berdoa.